An jòdi 2 févriyé 2023 la, nou ka kontinyé fè ti chimen-la ansanm. Bèl bonjou ouben bèl bonswa pou zòt. Nou ka kontinyé maré ren an nou byen fò pou kè i pa fann. Nou ka maré-y fò an Jézi Kris, si byen kè nou ka kontinyé vansé piti a piti. On bèl fòs é kouraj pou tout moun, toujou an Jézi Kris. É an ti jòdi jédi-la, tit a lèson-la sé "Sé limit a sé mann-la é prété sa ki nésésè". Sé limit a sé mann-la é prété sa ki nésésè. Asiré pa pétèt, sa ki nésésè, sé kè nou priyé Papa Bondyé avan nou antré adan nannan a biten-la, adan nannan a lèson-la. Papa, mèsi, asiréman, adan sa kè nou ké vwè la, sé ké toujou pou kè nou plen fòs é kè nou arèsté fèwòs. Ou ja bwosé pou nou tou sa ki fo kon on bwòs ka pasé adan chivé, pou démélé chak branch mal konprann. Ou vé pa kè pa menm men a-y kè lènmi-la pasé anlè tèt an nou, paskè men a-y lasa, i plen épi sizo pou fè twou a rat an tèt an nou. Wi, Jézi, mèsi dè pényé nou kon i fo, an priyé-w, an non a Gason a-w, sé sa menm. Nou kay li konyéla Détéwonòm 15, vèsé 1 jis vèsé 5. É vwè ka Sényè-la té ka mandé pèp a-y fè. Mé wi, i té ka mandé yo fè on biten, ka i té ka mandé yo? Ében, annou li sa pou nou vwè. Moyiz di: Tou lé 7 lanné, zòt ké éfasé sé mann-la a séla ki ka dwé zòt on biten. Mi sé konsa kè zòt ké fè sa. Lè ou vwè kè lanné a éfasé sé mann-la an lonè a Sényè-la ké bay, tou séla ki prété on dòt Izraélit lajan dwètèt arèsté dè fè yo péyé yo. Yo pa dwètèt fòsé on dòt Izraélit, on frè, a péyé mann a-y. Zò pé fòsé on moun vini ki pa rèsté la a ranboursé zòt. Mé pou sa ki dè sé mann a sé frè a zòt lasa, sa fini, arèsté sa. Téré dèt-lasa. Anfèt, yo pa dwètèt twouvé dé maléré évè zòt. Sé vré, Sényè-la ké béni zòt adan péyi-la kè i ké distribiyé ba zòt. Mé sé a on kondisyon. Zòt dwètèt ouvè zòrèy a zòt gran pou tann sa kè Sényè-la ka di zòt, ka kouté kon i fo tout sé lòd-la kè an ka ba zòt jòdijou. É wi, mi sé sa Sényè-la té ka mandé pèp-la. An armoni évè dòt lwa a 7 lanné-la, kon ou ka twouvé adan Ègzòd 21 vèsé 2 ki ka di nou: Si ou ka achté on bouzouk ébré, i ké sèvi ou pandan 6 lanné, mé sétyèm lanné-la, ében, i ké sòti lib, san kè i tini ayen a péyé. É kon Lévitik osi 25 vèsé 3 a 4 ka di nou: Pandan 6 lanné zòt ké simé adan sé chan a zòt la, zòt ké tayé sé viti a zòt la é zòt ké fè sé larékòlt a zòt. Sétyèm lanné-la, sé ké pou mwen kè i ké konsakré. Sé ké an lanné-la ou vwè kè latè-la ké pozé an plen menm. Zòt pa dwètèt ni simé adan sé chan a zòt la, ni tayé sé viti a zòt la. Séla ki té ka prété la, yo osi, yo té dwèt suiv dé régilasyon. Kon sé bouzouk-la, ouben sé sèvitè-la, é latè-la. Paskè séla ki té ka prété la pa té vé woumèt sé mann-la, ében, on moun ki tini mann, ében, i pa té pé rèsté plis ki 7 lanné o maksimòm, 7 lanné o maksimòm ka dwé. Èksèpté tou sa kè sé pasaj-la pé aprann nou dòt, sa ka byen montré kè Sényè-la ka fè atansyon a jan dè pwoblèm ki tini évè lajan-la. Pi plis lè ou vwè kè sé sé konpatriyòt-la, Izraélit-la ki konsèné. É sé pasaj-lasa ka montré kè menm si kè lèfèt kè ou tini nonm, ében, sé té jénéralman biten ki mové, Sényè-la té ka rikonèt réyalité a-y. É i ka pòté atansyon nou si lèfèt kè nou dwètèt évité sa, évité sa tan kè nou pé. Jòdijou, okontrè, adan pakèt péyi si latè-la, i fo pasé 30 vwa menm 40 lanné pou ranboursé on krédi ki lyé a sa ki kaz. É ka sanm sa osi kè yonn adan sé rézon-la poukisa sé kaz-lasa ka kouté si chè ki sa, sé kè sé krédi-la yo dispo pou kè ou achté yo. Pandan moman-lasa, mézanmi, pandan moman-lasa, onlo moun, mé onlo moun, dé fanmi é dé moun ki ka fè étid, yo ka pozé yo kèsyon si sa yo kay prété, prété pou fè étid. Mé wi, ou bouzwen fè étid, ou pa ni lajan. Yo ka prété-w lajan-la. An jénéral, pou sé kondisyon-la, lèfèt kè ou ké trapé on diplòm inivèsitè, sa ké ranjé sa sé moun-lasa ka touché la pou tout rèstan a vi a yo. Dé ou twa moun pé rivé a tini a prété lajan pou péyé étid a yo. Mé gadé pwen-lasa adan lèspri a zòt. Zòt dwètèt ranbousé épi bénéfis. A pa zòt ké fè bénéfis-la, ou ka konpwann. Yo ka prété-w a on to. Kòm ou pa té pé péyé, yo ka péyé ba-w. Mé sa ké kouté-w on lajan anplis chak mwa, é sé yo ki ké touché lajan-lasa. Alòs, éséyé dè trapé tout sé bous-la. Tout sé bous-la ki ka fè kè yo pé ba-w li. Travay, oubyen tann, travay é ékonomizé, mèt akoté, si ou préféré, tou sa kè ou pé, tou sa kè ou pé pou fè sé étid a-w la. Pa suiv dòt ki on fòmasyon, on staj ki an bout ka pèmèt vou dè tini on travay. Pa fè staj pou fè staj, fòmasyon pou fè fòmasyon. Mandé fanmi a zòt dè rédé zòt. É zòt sav, an tan a Bib-la, sé fanmi-la té ka fè timoun a yo kado dè latè agrikòl. É poukisa, dapré zòt? Ében, sé kè pou kè yo té gannyé lavi a yo. É jòdijou, si nou ka fè on paralèl a jòdijou, ében, éritaj-lasa, sa pé sèvi a péyé étid a yo. Poukisa? Pou kè yo divini dé granmoun ki pa dépann dè pon moun. Asi on latè tèk, pa té ni ni zafè a mandé prété, ni mann. Mé difèt kè nou pa ka viv asi on latè ki tèk, sa pé rivé kè tini dé moman kè sa ké touvé sé on nésésité dè mandé prété. Alòs, asiré zòt kè zòt ka trapé on aranjman ki tini plis grat pou zòt é pou méyè to lentérè-la ki dispo. É mandé prété jis sa kè zòt bizwen é ranbousé osi vit kè zòt pé. Poukisa? Ében, pou ékonomizé si sé lentérè-la. An prensip, kanmenm sa, otan kè nou pé, épi mwayen kè nou tini, épi fòs kè nou tini, épi kapasité kè nou tini, nou dwètèt chèché a ba sé mann-la masko. Lè nou ka suiv sé prensip-la ki maké adan Bib-la pou sa ki dè lajan-la, lajan-la adan lavi an nou la, adan lavi a touléjou an nou la, nou pé fè onlo pou nou pa tonbé adan dé mann initil é présyon fénoménal-la kè i ka mèt si nou, si nou é si tout fanmi an nou. Alòs, si zòt mandé dé moun prété zòt lajan, èskè zòt ka kenbé kò a zòt? Èskè zòt jis é valorab adan sé tranzaksyon a zòt la évè yo? Ki mannyè kè zòt ké rivé a pasé bèl douvan Bondyé, lè ou vwè kè zòt ké dèvwa réponn dè sé tranzaksyon a zòt la? Kon yo ka di adan Eklézyas 12 vèsé 14, sé vré, Bondyé ké jijé tou sa kè nou ké fè, menm sa kè nou fè an kachèt, bon oben mové. Bon, ében, sé tout pou lèson a jòdi-la, é i tan kè nou mèt nou ka priyé. Papa, mèsi, ou palé anlo ban nou jòdi-la. É chak mo té enpòtan, kon chak biten kè nou ka fè, i enpòtan. É sa pli enpòtan pou nou dè kouté-w. Ou ka entérésé-w a nou, ou ka entérésé-w a sa-la ki tini mann. É ou ka di kè fo pa sa diré plis ki 7 lanné. Fo kè moun-lasa sòti lib owa moun-la kè i ka prété-y la. Sa, sa té ka fèt avan, mé é aprézan? Tini tout fasilité. On fasilité ki vé di difikilté. On pakèt lanné ka rèsté ka péyé. É si nou té ka rèsté tousa jistèman? É si nou té ka ba tousa masko? Wi, Papa, pawòl a-w té klè ankò. Fè tousa kè nou pé pou évité mann, mann initil. Mèsi, Papa, mèsi, Papa, kè nou fè kon ou ka di fè, pou nou sa pliyé é kasé fè a mann-la. An priyé-w, an non a Gason a-w. Sé sa menm.